Питирим Сорокин нима Сыктывкарса канму университет — Коми Республикалӧн медыджыд велӧдан организация, кӧні позьӧ босьтны вылыс тшупӧда образование. Ӧні тані 11 институт, эмӧсь варчанін, спортклуб, медиашӧрин, шоперӧ велӧдчанін, санаторий, музей. Позьӧ шуны, университет зілис сетны том йӧзлы став коланаторсӧ, медым найӧ кутісны бура велӧдчыны кӧсъяна удж сикасӧ. Но оз ставӧн тӧдны, кыдзи пансьӧма университет. Шӧр корпусса быд пырысь морт водзӧ сувтӧ аньлӧн бюст, код вылын гижӧма «Валентина Александровна Витязева». Тайӧ нывбабалӧн портретыс эм и Коми муын йӧзӧс велӧдан история музейын. Музей пыр видзӧ память тайӧ ыджыд морт йылысь, Валентина Александровна Витязева йылысь, коді вӧлі Сыктывкарса университетын медводдза ректорӧн, а ставнас Сӧветскӧй Союзын медводдза нывбаба ректорӧн. 2025-ӧд вося йирым тӧлысь университетса музейын уджалысьяс мӧдӧдчисны студентъяскӧд экспедицияӧ. Найӧ медводдзаысь ветлісны Валентина Александровналӧн олан велӧдчанінъясӧ да миянкӧд тӧдмалісны сылысь олан туйсӧ. Когда и где вы впервые услышали о Валентине Александровне Витязевой? От бабушки. Очень давно. Я сейчас не вспомню. На первом курсе университета от преподавателей. Ну, наверное, вот как нас позвали участвовать в проекте, так и услышали. Да, мы услышали это от директора нашего института. О Витязевой я уже узнал по факту, как меня позвали участвовать. Доучившись до четвёртого курса, как мы уже поняли, из нашей группы даже очень мало сведений о том, кто она такая. Хотя это очень важная персона и для нашего университета, и для Коми Республики. Вот. Медводз студентъяс мунісны Архангельск обласьтӧ, кӧні 1919-ӧд воӧ и чужис Валентина Александровна, Сибӧр нима грездысь петӧм наука доктор да Коми Республикалӧн университетлӧн медводдза ректор. Сылӧн айыс, Александр Ионович, вӧлӧма писарӧн, а мамыс, Клавдия Педотовна, прислугаалӧма. Интереснӧ, мый ай-мамыс тӧдмасьӧмаӧсь телепон пыр, кор вӧлӧмаӧсь вежа Петӧркарын. Ӧтчыд Александр Ионович звӧнитӧма ыджыд генераллы, но сылы вочавидзӧма генераллӧн прислугаыс. А Александр Ионовичлы сьӧлӧм вылас воис том ныллӧн гӧлӧсыс, да сэсся гӧтрасисны да овмӧдчисны верӧс пулӧн чужан муын. Бать-мамыс олісны Петроградын, но сэн вот Петроградас зэв уна комияс, сэн знакомитчыны. И сэтчӧ мунісны Яринскӧ, сэн кутасны овны, деревня Сибирь, та деревняыс абу нин.